السلام علیکم جی، کی حال چال اے فیر ساڈے دیکھن والے تمام بہن بھائیاں دے؟ اسی امید کرنے آں کہ ساڈے دیکھن والے تمام بہن بھائی بالکل ٹھیک ٹھاک ہون گے تے الحمدللہ جی اسی بالکل ٹھیک ٹھاک آں گے۔ جی ماشاءاللہ، جس طرح تسی پہلے والا ولاگ دیکھیا ہی ہونا ہیگا کہ صبح دی روٹین شیئر کیتی سیگی اور تہاڈے نال وعدہ کیتا سیگا کہ ایس ولاگ دے اندر تہاڈے نال شیئر کراں گا کہ جیہڑے مسجد دے کوئی کم وغیرہ کروائے سیگے پچھلے دناں دے اندر اور اوہ مسجد دی ہن لک کس طرح آ رہی ہیگی اور اوہ سارا انشاءاللہ تعالیٰ پراپر تہاڈے نال ولاگ جیہڑا نا شیئر کرنے آں۔ ایسے ولاگ دے اندر تہاڈے نال ایہہ وی شیئر کرنے آں گے کہ کس طرح اسی جیہڑا نا ونڈو دروازے لگوائے سی، اوہ مستریاں نے کس طرح فٹنگ وغیرہ کیتی سیگی اور اوہ پراپر جیہڑا نا اک ولاگ شیئر کراں گا۔ اور میں صبح کافی مطلب کہ ورک آؤٹ وغیرہ کیتا سی، جس وجہ توں نا مینوں تھکاوٹ وی بہت زیادہ اے، بھکھ وی بہت زیادہ لگی ہوئی ہیگی۔ اور میں جیہڑا آں گا ہن فیر کھانا کھان لگیا آں گا، کھانا ہن ہی تیار ہویا گھر چ۔ اور تسی اتنے ٹائم تک دیکھو کہ پچھلے دناں جدوں مستری آئے نیں گے، اوہناں نے کس طرح کم کیتا، کس طرح ونڈو دروازے وغیرہ دی فٹنگ کیتی ہیگی۔ اور کلین جیہڑا ہیگا اوہدا کوئی اگے کلپ نئیں آوے گا، لیکن جیہڑے ونڈو دروازے نیں گے اوہناں دے پراپر ولاگ دی طرح ہی میں کجھ کلپ بنائے ہوئے نیں گے، اوہ اس توں اگے لانا آں گا، اوہ تسی انجوائے کرو۔ میں اتنے ٹائم تک کھانا کھا لینا، اس توں بعد انشاءاللہ تعالیٰ فیر چلنے آں، چل کے فیر فائنل لک جیہڑی نا تہانوں دکھاواں گے انشاءاللہ۔ دیکھو فیر اگے تسی۔ ہاں جی، اور ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ، اج مسجد دی ونڈو اور دروازہ جیہڑا نا فکس ہون لگیا ہیگا اور اپنا خواب سیگا، ماشاءاللہ اج ایہہ پورا ہو جاوے گا۔ اور مستری آ گئے ہوئے نیں گے، سارا سامان چک کے لے آئے نیں گے جی۔ ایہناں نے تقریباً ایہہ اک ہفتہ لایا تیار کردیاں ہی اور ایہہ ساریاں ماشاءاللہ چیزاں جیہڑیاں نا تیار کر کے لے آئے نیں گے اور ایتھے ہن فکس بس ایہناں نے کرنیاں نیں گیاں۔ ایس سائیڈ تے ماشاءاللہ دیکھو، ونڈو دے جیہڑا پہلے ایہناں دی چوکھاٹاں فٹ ہو رہیاں، چوکھاٹاں فٹ کر کے اس توں بعد فیر جیہڑا نا پراپر ساری چیزاں انشاءاللہ تعالیٰ فکس کرن گے۔ تہانوں پتہ فون میرا خراب ہیگا، اس وجہ توں فیر نا ابو جان نوں نال ملایا، اوہ ولاگ بنا رہے نیں گے، اوہ انشاءاللہ تعالیٰ تہاڈے نال شیئر کرن گے مکمل جیہڑا پراپر ایہدا ولاگ ہیگا۔ میں کیہا تھوڑی جیہی نا انفارمیٹو جیہی نا ویڈیو بنا کے میں وی جیہڑا چینل تے لا دیواں گا کہ اپنے ماشاءاللہ مسجد جیہڑی نا ونڈو اور دروازہ وغیرہ جیہڑا فکس ہو گیا۔ اگے ہن تھوڑی بہتی جیہڑی نا انشاءاللہ تعالیٰ، جدوں دروازہ لگ گیا، ونڈو ساری فکس ہو گئی، انشاءاللہ تعالیٰ اوہ وی تہاڈے نال ویڈیو شیئر کراں گا۔ ایہہ دروازہ ہیگا اور ایہہ دروازہ آپاں اس طریقے نال لگوایا، جیویں اودھرلی مسجد لگوایا سی، اوس طرح دا نئیں ہیگا، مطلب اوہ رولے آلا۔ ایہہ دوسرا دروازہ ہیگا، کھلن آلا، پچھے کھلے گا۔ اور ایہہ جیہڑی ایریا ہیگا، ایہہ نال پٹی بنی ہوئی، ایہدے شیشہ لگ جاوے گا، پرمانینٹلی بند ہووے گی۔ ایہدا شیشہ اودھر پیا ہویا ہیگا، ایہہ والا مرر چیک کرو۔ اور باقی انشاءاللہ تعالیٰ فکس کروانے آں، بھائی ہوراں نال ہیلپ کرنے آں گے اور انشاءاللہ تعالیٰ مکمل فکس کر کے اس توں بعد جیہڑا نا فیر تہانوں دکھانے آں گے۔ ہاں جی، اور دروازے وی جیہڑی نا فٹنگ کرنی شروع کرتی ماشاءاللہ، چیک کرو، بہت ہی پیارا لگے گا۔ ہالے تک جدوں کمپلیٹ ہوندا اے نا، اودوں فیر فائنل لک آوے گی اور بہت ہی زیادہ خوبصورت لگے گا۔ ہاں جی، ایتھے دروازے دی جیہڑی نا فٹنگ کر رہے آں گے اور اس طرح کجھ جیہڑی فٹنگ ہونی۔ ایہہ پیچ نئیں لایا ہالے تک؟ نئیں۔ پیچ ہی کوئی نئیں لایا نیں، اویں ہی وچوں چوکھاٹ پھسائی۔ چلو کوئی نہ، ایہہ فٹنگ کر کے اک واری پیچ ہی لگ جان گے سارے، جتھے ایڈجسٹ کرنا۔ ہاں جی، اور ماشاءاللہ جی چیک کرو، دروازے جیہڑا نا فٹنگ ہو رہی ہیگی اور مکمل جیہڑا نا اتے اوہ لا رہے نیں جیہڑا نا آٹومیٹک مطلب بند ہو گیا کرے گا دروازہ۔ بہت پیارا کم ہویا نا ماشاءاللہ، زبردست۔ ہاں جی، اور ماشاءاللہ جی چیک کرو کنا پیارا کم ہو گیا ہویا ہیگا۔ اور سامنے اوہ انکل دے نا بیٹے نوں چابی دے دتی ہیگی کہ ایہہ جیہڑا نا فیر دیکھ بھال کرن گے نا انشاءاللہ تعالیٰ۔ تے باقی ایس سائیڈ توں چیک کرو، ماشاءاللہ ونڈو دروازے کمپلیٹ ہو گئے، پلستر وی ہو گیا، ونڈو دروازے وی۔ ہن انشاءاللہ تعالیٰ اگے ایہدا اپنا ایہہ ٹارگٹ ہیگا، ایس سائیڈ تے واش روم بنانے نیں، وضو خانہ بنانا ہیگا اور ایہدی چار دیواری جیہڑی نا ایس سائیڈ توں کرنی ہیگی۔ انشاءاللہ تعالیٰ فیر جیہڑا نا مسجد کمپلیٹ ہو جاوے گی۔ بہت ہی پیارا کم ہو گیا، دیکھو کتنی شائننگ دے رہیا اے۔ ہاں جی، اور کجھ ایہہ روٹین سیگی جیہڑے دن ونڈو دروازے لگوائے نیں اس دن دی۔ اور کھانا وغیرہ جی میں کھا لیا ہیگا، باقی ہن فیر نکلنے آں گے، چل کے انشاءاللہ تعالیٰ تہاڈے نال شیئر کرنے آں گے کہ ہن دی اوتھے کی فائنل لک ہیگی۔ فی الحال جیہڑے آپاں کم کروا چکے آں، ایہناں دی کی فائنل لک ہیگی۔ فائنل لک تاں کہندے نیں ویسے سارا کم کمپلیٹ ہو جاوے تاں اوہنوں دکھاون نوں، لیکن جیہڑا کم کمپلیٹ ہویا اوہدی فائنل لک تہانوں دکھانا آں گا۔ مکمل تاں ہالے تک مسجد نئیں ہوئی، کیونکہ مسجد ہالے تک واش روم اور وائرنگ وغیرہ دا کم رہندا ہیگا۔ اندر ہالے تاں الماریاں بنیاں نیں قرآن پاک رکھن لئی، اور قرآن پاک دے غلاف وی لے آنے سیگے، شہر امی ابو گئے نیں، اوہناں نوں یاد نئیں رہے، لیکن انشاءاللہ تعالیٰ اوہ کل میں صبح فرسٹ ٹائم ہی رکھ کے آواں گا۔ اور اوتھے صبح صبح بچے جیہڑے نا قرآن پاک پڑھدے نیں گے، اس وجہ توں قرآن پاک ہی لیا کے رکھے نیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ اوہ چل کے تہاڈے نال پراپر جیہڑے نا شیئر کرنا آں گا کہ کس طرح دی اوتھے تہانوں لک دیکھن نوں مل رہی اے ایس ٹائم مسجد دی۔ اور مسجد ایس ٹائم آباد ہو چکی ہوئی ہیگی، ایہہ نئیں کہ غیر آباد ہیگی۔ ایس ٹائم اوہ آباد ہو چکی ہوئی اے، لیکن اوتھے ہالے تک نہ وضو دا وسائل ہیگا اور نہ ہی واش روم وغیرہ نیں گے، اور چار دیواری وی اگے نئیں، اگے اوہدا صحن وغیرہ نئیں بنیا ہویا ہیگا۔ اور ایہہ آپاں مسجد نوں آباد تاں کر لیا، اور ماشاءاللہ انشاءاللہ تعالیٰ آپاں کوشش کراں گے کہ جیہڑے باقی اوہدے رکے ہوئے کم نیں گے وی آپاں کمپلیٹ کروائیے، یعنی کہ وضو خانہ بنوائیے اور واش روم وغیرہ اوتھے بنوائیے، اور چار دیواری اور اگے جیہڑا صحن ہیگا، ایہدے کم رہندے نیں گے۔ اور اگر میرے کوئی اک ویور ای ایس کم دے اندر تعاون کر دیوے نا، جنہوں اللہ پاک نے اتنا نوازیا ہویا ہیگا کہ اللہ پاک دے گھر دے اندر حصہ لے سکدا ہیگا، تے آپاں انشاءاللہ تعالیٰ بہت جلدی جیہڑے نے سارے کم کمپلیٹ کروا سکاں گے۔ باقی انشاءاللہ تعالیٰ نکلنا آں گا اور چل کے انشاءاللہ تعالیٰ تہاڈے نال شیئر کرنا آں گا کہ مسجد دی کی لک آ رہی اے ایس ٹائم۔ ہاں جی، اور مسجد دی نا اک چابی میں ایتھے گھر رکھی ہوئی ہیگی، ایہہ پئی ہیگی، لے چلنے آں جی، اور چلیے آپاں فیر۔ چلیے ہن فیر، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایتھے لگ جا، سوئچ ای خراب ہویا ختم موٹر سائیکل دا جی۔ ہن فیر چلنے آں گے اور چل کے تہانوں دکھانا آں گا مسجد دی کی کنڈیشن ہیگی اور کتنا کم اپنا ہو گیا ہویا ہیگا۔ ایتھے جی اک دوست نوں بلاون آیا آں گا، وسیم بھائی نوں، اوہدا ایہہ گھر ہیگا، اوہنوں بلایا ہیگا، آ جاندا ہیگا تے فیر مل کے دونے دوست چلنے آں گے۔ میں کہیا چل رلے چلنے آں۔ آ جا یار، پاور بینک ای لے آ، بیٹری وی تھوڑی ہیگی، چارج ای نالے کر لیساں۔ آ جا چلیے، ویکھیے ایہہ مسجد کیہو جیہی لگ رہی۔ چلو۔ ایہنوں فون نوں چارجنگ تے وی لا لیے ہن فیر۔ چلو جی۔ ہاں جی، فصلاں والی سائیڈ توں شارٹ کٹ رستے نوں جا رہے آں۔ وسیم دے ہتھ موٹر سائیکل، ایہنے اپنی مرضی نال چلانا بھئی۔ چلو۔ ماشاءاللہ جی، چیک کرو کنے پیارے سرسوں دے پھل نے۔ اور تقریباً 3 ہون لگے نے، ایس ٹائم پٹھے وڈھ کے انکل لے جا رہے نے۔ صبح فرسٹ ٹائم لئی دین گے، سیکنڈ ٹائم پٹھے وڈھ لیندے ہوندے نے فرسٹ ٹائم واسطے، کہ صبح دے ٹائم جدوں صبح صبح دا ٹائم ہوندا نا، اودوں ٹھنڈ بہت زیادہ ہوندی کہ سانوں فیر کھیتاں چ نہ آنا پوے، ایسے وجہ توں کسان جیہڑے نے چارہ وغیرہ پہلے ٹائم بنا لیندے ہوندے نے۔ ایہہ تاں بڑا دماغ رکھدے نے۔ اور جی، ایتھے آپاں ایس پنڈ انٹر ہو گئے آں۔ پچھے ساڈا پنڈ ہیگا، تقریباً وچوں 2-3 کلومیٹر دا سفر ہیگا۔ اگے نال ایہہ والا پنڈ ہیگا، جیہدے چ مسجد دا آپاں کم کروایا ہیگا۔ اور ایدھروں تھوڑا شارٹ کٹ بن جاندا اے۔ ایتھے گڑ وغیرہ بندا ہیگا، فی الحال تاں نئیں بنا رہے نے گے۔ ہاں جی، اور ایتھے آ گئے آں، ماشاءاللہ، چیک کرو کنی خوبصورت لک آ رہی اے مسجد دی۔ اور اندروں وی ایسے طرح ای ماشاءاللہ جی اینی خوبصورت لک ہیگی، چیک کرو، آئے ہائے ہائے! اور جس طرح کہ اسی پہلے جیہڑی ویڈیو لائیاں سی، اوہناں نے دیکھیا ہونا اے کہ ماشاءاللہ دروازہ اور ونڈو جیہڑیاں نے نا ساریاں لگیاں ہوئیاں نے گیاں۔ چار ونڈو، اک دروازہ جیہڑا نے ایہدا لگوایا ہیگا اور ماشاءاللہ بہت ہی زیادہ پیارا لگ رہیا اے۔ اگر ایسے طرح ایندے باقی ایہہ رکے ہوئے کم نے گے، اوہ کمپلیٹ ہو جاون تے ماشاءاللہ اللہ پاک دا گھر بہت پیارا بن جانا ہیگا۔ اور یقیناً میرا خواب سیگا کہ ایس طرح میں ایس مسجد دا کم کرواواں اور ماشاءاللہ اوسے طرح ای کروا رہیا آں گا۔ چاہے ٹائم زیادہ لگ جاوے لیکن کم میں پیارا ای کرواندا ہونا آں گا ہمیشہ ای۔ اور ٹھیک اے، ایہنوں اوپن کریے ڈور نوں اور فیر اندر چل کے تہانوں دکھانا آں گا۔ چلو جی، ایندا ہینڈل جیہڑا اے نا، اوہ وی لگوانا ہیگا۔ اوہ انشاءاللہ تعالیٰ جدوں چکر لگے گا نا انکل ہوراں دا، جیہڑے لا گئے سی، اوہ لا کے دے جان گے۔ ویسے دیکھو بڑا سموتھ ہیگا، اپنے آپ جیہڑا نا ڈھپنا شروع ہو جاندا اے۔ اور ایہہ قالین جیہڑا نا، اسی وچھا کے گئے سی، ماشاءاللہ چیک کرو کنا پیارا۔ اور ہن مسجد ایس وقت آباد ہیگی، باقی دو چابیاں ایتھے نے گیاں، اوہ سامنے گھر آلیاں کول، اور اوہ جیہڑے نے نماز جدوں پڑھنی ہوندی اوہناں نے فیر ایتھے آ جاندے نے۔ اور اگے محراب واسطے وی نا آپاں دوسرا اک تاں جاء نماز لینا ہیگا، اور دوسرا باقی محراب دا جیہڑا کم ہیگا، ایہہ وی انشاءاللہ تعالیٰ اوہ پلستر والا جیہڑا رہندا ہیگا، ایہہ وی انشاءاللہ تعالیٰ بہت جلد کراں۔ محراب سکیا نئیں سی سردی دی وجہ توں، اور ایسے وجہ توں کم جیہڑا نا اوتھے روکتا ہیگا، لیکن انشاءاللہ تعالیٰ ہن بہت جلد جیہڑا نا ایہہ وی کمپلیٹ کروا لواں گے۔ باقی سارے ویوراں دسنا کس طرح تہانوں لگیا کم ہویا ہویا۔ ایہہ اگلا حصہ جیہڑا نا اوپن ہوندا اے، ایہہ ایتھے جیہڑا نا بند دا بند اے۔ ہاں۔ سنا وسیم، کیسا کم ہو گیا؟ ہاں، وسیم وی پہلی واری ایتھے ویکھن آیا۔ پہلے نا اودوں آیا سی جدوں پلستر کروا رہیا سی، اور ماشاءاللہ ایہہ کل قرآن پاک لے کے آئے سیگے، تہانوں دس رہیا سی نا۔ ایہہ دیکھو، اک، دو، تن، چار، پنج، پنج قرآن پاک نے گے۔ ایندے تن نا ترجمے والے نے گے اور دو مینوں لگدا بغیر ترجمہ نے گے۔ اور ایتھوں دے بچے نے نا، اوہ صبح صبح ہن ایتھے قرآن پاک دا سبق پڑھیا کرن گے اور مسجد ایس وقت آباد ہو چکی اے۔ باقی ایہہ مسجد دے کم رہندے نے گے۔ مین جیہڑا نا وضو دا ہیگا، اور وضو کرن واسطے اوہناں نوں فیر گھر چ وضو کر کے آنا پیندا ہیگا۔ اگر ایتھے ای سارا انتظام ہو جاوے تے فیر بچے مطلب کہ ایزی ہو جاون گے، ایتھے مسجد وچ آ کے وضو کر لیا کرن گے۔ وضو خانے جیہڑا نا اوس سائیڈ تے بناواں گے۔ ویسے صبح صبح اوتھے وضو کردے نے گے پانی وغیرہ لیا کے، نئیں تے فیر گھراں چ وضو کر لیندے ہوندے نے گے۔ اور انشاءاللہ تعالیٰ اگے ہن ایندا چار دیواری اور جیہڑا ایندا واش روم ہیگا، اوہ رہ گیا ہیگا اور وضو خانہ رہ گیا ہیگا۔ تن کم مین نے گے جیہڑے رہندے نے گے۔ اور مینار ہیگا، مینار دا اینڈ تے انشاءاللہ تعالیٰ آپاں کرواواں گے، لیکن پہلے تن کم ضروری نے۔ اگر کوئی میرا بھین بھائی ایہناں کماں دے اندر حصہ لینا چاہندا ہووے، تھلے میرا واٹس ایپ نمبر ہوندا، اوہدے تسی میرے نال رابطہ کر لینا ہیگا۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپاں بہت جلد جیہڑا مسجد بالکل کمپلیٹ کرنی اے انشاءاللہ۔ بچے ادھر کھیلدے پھردے نے گے۔ ٹھیک ہے، چل وسیم، میں ایہی دکھانا سی آ کے بس نا۔ اک منٹ لاک لا لواں، فیر میں لاک چابی نہ بھل جاواں، بچے اندر کھیلن لگ جاون گے ادھر ہی۔ باقی انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ ٹائم اودوں میں اتھے چکر لانا ہے جدوں میں کوئی نہ کوئی کم کرواون آنا ہے مسجد دا۔ اور ایہہ میری اک طرح دی اتھے مسجد دی لاسٹ ویڈیو ہونی۔ اگے ہن اودوں آواں گا جدوں کسے میرے بہن بھائی تعاون کیتا اور آپاں ایہدا کم کرواون آیا انشاءاللہ۔ چلو جی۔ ہاں جی، اور چلیے ہن فیر واپس۔ ماشاءاللہ کتنا خوبصورت منظر ہے گا جی۔ کھیتاں والی سائیڈ توں واپس جا رہے ہاں۔ اوہ پرلی سائیڈ توں روڈ ہے گا، روڈ والی سائیڈ توں بندہ آوندا اگے، لیکن اج وسیم نوں اتھوں نال لاون لگے نے تے گھروں تے ایہنے کہا چلو آپاں ادھروں ہی ہو لیندے ہاں۔ ماشاءاللہ، کیا کتنا خوبصورت منظر ہے۔ ادھر سامنے اوہ انکل کھاد پاندے پھردے نے گے۔ ہاں جی، اور وسیم بھائی نوں اوہناں دے گھر لائیے اور میں اگے چلنا ہے گا، اگے اپنا سامنے ہی گھر ہے۔ اوکے جناب، مہربانی، تھینک یو۔ اور وسیم بھائی نوں اتھے گھر لایا سیگا تے بعد اک ہور دوست آ گئے نے، مینوں وی گھروں بلا لیا، وسیم بھائی نوں بلا لیا اور اسی ادھر شہر والی سائیڈ جا رہے ہاں۔ اتھے آ نا ساڈے کول میرج ہال تیار ہو رہیا ہے گا اور ماشاءاللہ اوہدا کوئی کنسٹرکشن دا کم چل رہیا ہے، اُتے چھت وغیرہ بنا رہے نے گے۔ ایہہ کوئی شٹر جیہے والی اوہ چھت کی کہندے نے یار، ایہہ لوہے والی چھت پاون لگے نے، شیڈ بن رہیا ہے گا تے اُتے نا شیڈ والی چھت پاؤ۔ ٹھیک ہے، زبردست ہے۔ ساڈے قریب کوئی ترقی والا کم تاں ہویا نا۔ کوئی اک کالونی اچھی بن گئی سی، جیہدے دادا جان ہوراں دا گھر ہے گا پچھے۔ تے ماشاءاللہ نال ہی ادھر جیہڑا نا اگے اوہ بن رہیا ہے گا میرج ہال، اور ایس سائیڈ تے جیہڑا ہے نا، ہاسپٹل وغیرہ وی بن گیا ہویا اتھے چوک تے ہی۔ ماشاءاللہ اتنے ترقیاتی کم ہو گئے۔ ویلکم بیک جی، دوستاں نال میں گیا ہویا سیگا شہر، ادھروں ہو کے واپس گھر میں آ گیا۔ رات ہو گئی ہوئی ہے گی اور باقی ابو جان اور باقی فیملی نال والے کمرے بیٹھے نے گے۔ میں ادھر اپنے روم وچ آیا، ہیٹر چلایا ہے گا اور اتھے جیہڑا نا ریسٹ کرن لگیا آں گا۔ اور باقی جیہڑی کچھ تھوڑی بہتی روٹین سی اج دے دن دی، اوہ تہاڈے نال شیئر کیتی ہے ایس ولاگ دے اندر۔ اور ایس توں پہلے والا ولاگ جیہڑا اوہ جا کے تسی لازمی دیکھنا ہوندا ہے۔ میری صبح دی روٹین سیگی اور دادی جان اور آمنہ آئے ہوئے نے گے، اوہدے کول ساری فیملی ادھر بیٹھی، میں وی جا کے اوہناں نال گلاں باتاں تے بیٹھنا آں گا۔ اور جا کے تہانوں مسجد دکھائی سیگی، مسجد دے جیہڑے باقی کم نے گے، اوہ انشاءاللہ تعالیٰ آپاں کروانے نے گے۔ سارے میرے بہن بھائیاں نے مل کے اگر تعاون کیتا تے آپاں بہت جلدی انشاءاللہ تعالیٰ مسجد کمپلیٹ کروا پاواں گے۔ اور اوہدے جیہڑے کوئی اوہ وضو خانہ اور باقی اوہدا رہندا ہے گا واش روم وغیرہ اور چار دیواری دا کم ہے گا، اوہ انشاءاللہ تعالیٰ آپاں کمپلیٹ کروا پاواں گے۔ ایہناں چ سارے میرے بہن بھائیاں دا حصہ چاہیدا ہے گا کہ سارے میرے بہن بھائی جیہڑا نا مل جل کے حصہ پاون تے آپاں انشاءاللہ تعالیٰ بہت جلدی کروا پاواں گے۔ نہیں تاں میرے کو جتنا ہو سکدا ہے میں کردا ہی رہنا آں گا اور انشاءاللہ تعالیٰ کردا رہواں گا۔ ہن اپنے چینل تے کم شروع کیتا، جو ایہدی سیلری آوے گی، جتنا اوہدے چ میرے کو ہو سکیا انشاءاللہ تعالیٰ میں وی حصہ پاواں گا۔ اور پہلے وی ماشاءاللہ جیہڑی اتھے کول مسجد بنائی سیگی اپنے پنڈ دے وچ، اوہدا وی جتنا میرے کو ہویا سی میں کولوں ہی کیتا سیگا۔ باقی ماشاءاللہ میرے کافی انکل آنٹیاں سیگے جنہاں نے مل کے تعاون کیتا سی اور ماشاءاللہ اوہ مسجد جیہڑی نا اج آباد ہے گی اور اوہدا وضو خانہ وغیرہ دا ہی کچھ کم رہندا ہے گا اور ٹینکی وغیرہ رکھنی رہندی ہے گی۔ باقی اوہ سامان آیا پیا ہے گا، صرف لگواونا رہندا ہے، اوہ وی انشاءاللہ تعالیٰ ایسے مہینے دے اندر اندر ہی لگوا لینا ہے گا۔ اور ٹائلاں وغیرہ دا جیہڑا ہے گا اوہ وی انشاءاللہ تعالیٰ اوہدا کروا لینا ہے گا۔ جیہڑی مینار تے ٹائلاں لگے رہندیاں نے نا، اوہ وی انشاءاللہ تعالیٰ ایس مہینے کمپلیٹ ہو جاوے گا۔ اور انشاءاللہ تعالیٰ ایہہ مسجد وی کمپلیٹ ہو جائے گی۔ فیر اپنا ٹارگٹ ہونا مین جیہڑی اج مسجد تہانوں دکھا کے آئے، انشاءاللہ تعالیٰ فیر آپاں اوہنوں ہی بس جیہڑا نا کمپلیٹ کرنا ہے گا۔ اور ایہدے سارے میرے بہن بھائیاں دا تعاون چاہیدا، آپاں مل جل کے کراں گے تے انشاءاللہ تعالیٰ آپاں جلدی کر پاواں گے۔ نہیں تے اگر میں لگیا رہیا تے مینوں اک سال ہور لگ جانا ہے گا اوہ مسجد کمپلیٹ کرن تے، لیکن انشاءاللہ تعالیٰ اوہ کمپلیٹ آپاں کر کے ہٹاں گے۔ کیونکہ اک کم بندہ شروع کرے نا، اوہنوں مکمل کرے، فیر جا دوسرا شروع کرے۔ لیکن اک مجبوری سیگی، اوہ مسجد دے وچوں جیہڑا نا جا کم تہانوں دکھایا سی، نہیں تاں اپنی اگلی پہلے مسجد جیہڑی ایہنوں کمپلیٹ کردے، اس توں بعد ہی اگے کوئی ہور کم شروع کردے۔ لیکن بس اوہ اک انکل آ گئے سی اور اوہناں نے بہت زیادہ مجبور کیتا سی۔ اوہناں نے کہا کہ تسی ایس مسجد دی ویڈیو بناؤ اور سانوں جیہڑا نا کچھ کم وغیرہ کروا دیو۔ اور فیر اوہناں دے کم کروائے نے ماشاءاللہ، اور بہت ہی پیارے کم ہو گئے نے گے۔ اور انشاءاللہ تعالیٰ اگے جے باقی کم رہندے نے گے، اوہ وی انشاءاللہ تعالیٰ مل جل کے کراں گے کہ جلدی جیہڑا نا کمپلیٹ کروا سکے۔ اور ٹھیک ہے، مینوں وی جیہڑا نا اج دے دن بڑی تھکاوٹ ہو گئی ہے گی۔ اور ٹھیک ہے، اپنے نال جے ولاگ اتھے اینڈ کرنا، تہانوں اچھا لگے لازمی اپنے چینل نوں سبسکرائب کر لینا، ویڈیو لائک کر لینا، ہو سکے تے اپنے دوستاں رشتے داراں شیئر وی کر لینا۔ تھینکس فار واچنگ اینڈ اللہ حافظ۔